Alli shamushka kapaychi, kunanka rikukripanchi albrejasta yanunamanta, imashami chakishka albrejasta yanunamanta y llullu albrejasta imasha yanunamanta rikupaychi. Aydaway, aydaway. Kaykunaka thuwakupa, llullukunataka apikupi churash yanunkapa. Hapishun. Rikuy, alberjas pukushkachu, ashta sumakta pukushka ña. Shina hapi hapi. Llullukunataka sakinkira pukuchun. Mami, este está seco. Apamushun pero. Toma. Thuwakuta shinakrinchi. Punta mamakunaka albrejastaka kallanapi shinan karka, pero ñukanchika yaku wirawan shinakrinchi, ashtawan mishki llukshichun kachillata mikunkapak. Kunan chaklla aysayta yanunkapaka kashna llullullakukuna alli. Chay kashna llullulla kashkata akllakrini, kashna ña chakirikukunataka ña muyupa akllashpa sakikrini ña kutin tarpunkapa. Kaykunataka kunan kunan yanukrini ña llullukuna kakpi. Y kaypi wayrapish ña allpakukuna shamun o mapayan, chashna kashkamanta hapishkalla albrejasku kakpipash mayllashpa yanurinchik. Mayllashpa yanun, chay mapakukuna anchurichun ama unkuykuna hapichun. Mayllashkataka ña kashna gushtu timpukukpika mankapi tallikrinchik. Ya. Shinashpa ña kutin kunanka sakikrinchik killpashpa ña yanukpi mikunkapa. Kashnami chaklla aysayta yanurin kay ñukanchikpa albrejas pukuy pachapi. Shina mikurin karakukunanti yanushpa. Chay mishkillawan papawan, kamllawan y ensaladakukunawan mikukpi alli. Chakishka albrejastaka mutipilawanpish yanuy ushanchik, shinallata albrejas sulukutapish yanuy ushanchik kamllawan mikunkapa. Llullu albrejastapish shinallata chakishkata yanuy ushanchik pay sulukuta kamllawan mikunkapa. Mutiwanpash yanuy ushanchik, shinallata arrozwanpash yanuy ushanchik, imashata yanunayashkata yanuy ushanchik albrejaskunata. Pagui.